Wangpeng 2026 June tarik 29 tiapu ngaolan-e wangpa me Arunachal Pradesh she minpu nyoijing te yonge waike yengyongpu jingne she, jong ülam lan she mengyangki sheyangki, sheyange jam no nokpu hüke mengyangki sheyangki, sheyange jam no wangwan hüke-e te ngohpu tao mengyangki sheyangki electricity, hüyange jam no mapu school lan hüke-e jong ülam yemeipu jingne she, ponyange ngohnang shepu hüke shingne tamnang. Sheyange jam no Arunachal me hüke-e mok she waike yengyongpu jingne she, tüo Arunachal phei UP jingsam ne ngohpu Assam, tüo 90 meter laopu tüo yan jing shaiyo hüke-e yeng mok she yonge tapu jingne she, tüo yeng yonge tapu-a tüo yan shaiya phung teyangki shepu hüke shingne tamnang. Sheyange jam no IMD lan-e shao yelakpa hüke-e warning phapu ngenang, shaotan hüke-e teingao phapu ngenang, North East me shao yelakpa waiya hüngkei welak yang she, IMD lan-e juut wan shempalan ipu hüke shingne tamnang. Lüm shepupa me nyih hatnyoi nyih Dimapur me Roshni Begum she minpu tao hüke-e, yoi nok me hüke-e li te ngohyangki sheyangki, hüyangpoi yashalakpa ne üiha toipu ke-e hüke-e, li yang ngohyangki sheyangki, tüote i netanpa wangpeng 3 shaotan te li te phei nyuyong shinang wamnyu, hüyange jam no iha lüm hüke ngohpu tüoyange tao nyuyong-o hüke-e, li tai wang she hatnyoi nyih hüke-e, yoi nok me hüke-e li te ngohpei ja shepu hüke shingne tamnang. Peli shepupa me Kuki lan-e Naga kahta wok tongwei she civilian shi me hango iya phao kahtao yeje ünyu India sipai-o yejepu hüke-e teman-e shinglak jingne public shilak, public kahta lüm hango yeshingpu hüke-e toipu jingne she, hüke-e Manipur Nagalan-e yonge mongshih ngohwante Kukilan-e map yuwante apology shinang, tüoke-e hüke-e iman-e apologize ne mengwante Naga Student Federation lan-e ipu-a tüote iman-e yemong sheyangki, iman-e Naga Student Federation lan-e ipu-a aoyin-a tüo civilian kahta wok toipu tüote shaja khakshu phalak wongpong sheyangki, sheyange jam no Kuki militant, Kuki me ngohpu tüo phaolan hei ünyu India sipailan pa me chingmei wangmei ngohpu hüke-e peace, hüke-e iman pa me agreement ngohpu tao-o hüke-e shaji cancel ne menglak wongpong she Kukilan-a yemei she Naga Student Federation lan-e hüke-e Kuki militant, Kuki phaolan hei India sokali pa me chingmei wangmei ngohpu tao-o hüke-e cancel ne menglak wongpong she Naga Student lan ipu tao shingne tamnang. Nga shepupa me tenyih Kukilan khongkümpu jemyange tüo hüke-e highway, Manipur te ongpu highway app-e tamlak jingne she jemme tayangki, hüyangpoi Naga, Manipur Nagalan-e ipu-a tüo min app shipu ngenang. Kukilan-e ipu-a tüo highway polak-a aoyin to right yenang ja tüowa India sokali jing lam ngohnang, India sokali lingpu lam ngohnang, tüowa applak wongpong. Public te hanghipa hahying keyang peipu kali ngohnang, tüo lili she melam pe movement she iman inang, tüo she melam pe movement-a smoothly hüke-e running ne menglak wongpong she iwante, Naga Manipurlan ipu-a numan-e kahta wok tongwei toipu tüo justice manpha manpha tüo toipa kahta te jail te manhan manhan kema, tüo highway ponpu-a melak she ünepa jam no Manipur Nagalan-e ipu-a tüo India sokali-o tüo Kukilan-e demand ne mengpu-a yeshu ja she, tüo hüke-e iman-e demand ne mengpa yeshu ja she Manipur Nagalan-e ipu shingne tamnang. Wok shepupa me hatnyoi nyih nahalan wangpeng 5 meilan te polio yingyangki, hüme by chance missing ngohshihpoi yeyingpe, polio ying ne yeteipe pe ngohshihpoi she, tüo polio yingpalan, tüolan-a nok nok to kemkei ja hüwante, meiye yoi nok nao te polio ying ya-o she, India sokalilan-e ipu, teman te kenpu ne ipu ngohnang, taowa extension hatnyoi nyih-e yinglak ngohpu hüyangpoi, 29 tenyih ngohnang, sheyange ngai nyih tapan, ngai nyih te ngoi she hüke-a yingkei ja-o shepu hatüo shingne tamnang. Nyit shepupa me Mann Ki Baat shepu teman Prime Minister Narendra Modi-e tüopa apps me ipu-a, teman Naga kahtok me football jing, Baby Football League she iyange hüke-a, nahalan nyei hokne tampu, nyei tam wonne tampu, tüote teman jing PM pa yonge mong ha-e mongmei teyangki sheyangki, sheyange jam no, Shekolan Women Futsal League shepu, sheko kahta nga nga hüke-a, nyei wünpu, football ground-a ching ha lingyange, kahta japa house mo, japa khongmo kahta nga hüke-a, nyei wünpu tüo futsal sheyange, tao i, Naga kahtok me hükepu futsal tournament so organize ne mengyange hüke-a, meiye nyei wünpu jingne she, teman PM pa mong te mei ngaopu china tamnang. Tat shepupa me Cockroach Janta Party lan-e, teman India jing Education Minister pa te resign ne meng tüo she demand ne mengpu te hango, yejinpu jingne she, effect ne yemengpu jingne she, tüo Sonam Wangchuk shepu, tüo Arunachal kahta, iya scientist kahta ja ngohnang, iya hunger strike, tüo minister pa te, minister post mepu man kati she iye, hango yengwe yenglak, nükoi yahlak she hüke-a, strike ne menge, Delhi me ngohpu, Hindulan yopnok ja me hüke-a, nokshao me shotyange ngohnang shepu, tao shingne tamnang. Tu shepupa me, Delhi me, Dehradun she minpu nyoijing ja me, gari accident ne mengpu, tüo U-turn ne menglak, highway me U-turn ne menglak nyoi-a, hüke-a, iu ine lingyang ngohnang, tüo signboard mo haoyang ngohnang, tüo U-turn nyoi me yejepa, tüo, hüke-a, gari phalak nyoi, tüome, tingkhakpu nyoi me hüke-a, U-turn yahlak nyoi me yejepa U-turn yah wa, ne she hüke-a, gari tok phei te yewante, ülao gari ja phat tapu teppu-a, family me kahta peli te ngoi she toiyangki shepu hüke shingne tamnang. Tüo jingne she teman Konyak jeinaolan, pajelan aoshin ngoi-a pei, moilan-e gari monglaowe yeplak jingne she inang, hangne wang wang-a ya me kemyang noi teipu, nyoi-a ngoi ngohpu, tei jing-a ngoinang. Gari me jeng, gari me kempu jangjang ji, mamshe ngoi külak, tüokhei ma, meiyange yephalak, jamloi phatpoi minute nga, minute lüm hei advance ngoinang, tao gari yeppu kahta ja, ünyu bike yeppu kahta ja khei ma, tao, moilan shemong lao, kantingyang kem hao she tao shingne tamnang. Pen shepupa me USA hüyange jam no Iran nyi sao yelakpe hokpu ngohnang hangjingne she kema, tüo cargo ship, tüote Iranlan-e hüke-a, keppe pheppe mengpu jingne she, Americalan-e, tüo Iran jing sipai camp pen te ngoi she hüke-a, keppe mengyangki sheyangki, tüote pu shempu te jam no Iranlan no hüke-a, America sipailan camp, tüo tat te ngoi she mengyangki sheyangki. Sheyange Iranlan-e America te, America sipai camp te keppu missile me nyanyang phei-a, tüo America Iran pei hokpu-a, America sipai-a mei ngohpu yaphai yak nyaipa ne menglak jingne she, ünepa jam jinlao hapu jinsho-e ngailak jingne she, sheyange jam no, tüo wheelchair, tüo yaphai yak nyaipalan shungyange, tongtoi nyimyang pei tüo chair ngohnang, wheelchair shinang, tüo kihpu, lingpu company yong haklak yang she, Iranlan-e iman-e keppu missile me hüke-a nyanyange, kep pei ja shepu hatüo shingne tamnang. Sheyange jam no, wheelchair company sha yeje, hüyange jam no, mangsheng lingpu company, America me ngohpu, tüo company-o hüke-a Iran pei hokpu kaiye yonge lapnang pei she, üno lapnang she, Iranlan-e tao ipu shingne tamnang. Pen me ja shepupa me Israel hei Lebanon nyi hüke-a, chingmei wangmei jingne she hüke-a, lai me tu shange agreement yahwante, Israel jing minister ja mong te yemeipu ngenang, tüo Lebanon me ngohpu phaolan te inang Hezbollah she, tüo Hezbollahlan te Lebanon sokali ipu ta, iman sokali ipu ta Hezbollahlan-a, yonglak noyang phei menang ja, shapa yehokpe lakha shepu te minmong ja she, Israel jing minister ja hüke-a, Hezbollah phei chingmei wangmei jingne she, lai me tu shange nyanpu te mong te yemeipu hatüo shingne tamnang. Nyi shepupa me, kahtoknyu, üte sempalan ipu-a, Russia sipailan lekeng ja me kahta haja tapan te ngoi she lipu jingne she, wehok me hüke-a lipu jingne she Russia jing sipahi live jinlao pa 20 wa 35 minutes nyi pa me hüke-a hi ngohnang shinang. Hangne she ma iman-e üte shempalan-e ipu-a Russia mi, nyih pen ja ju, hatta ja nan ju hüke training yahyange public lan-o hüke-a koishi te shonpu jingne she hüke-a iman wehokpu imanpu kaiye hüke-a Russia sipailan yonge linang she report ja kaiye hüke ngenang. Hüyangpoi politics ngao no ngohnok, meyange tinglak lak a jiu she hatüo shingne tamnang. Ünyu Russia kahtok me minnga yonge shotpu, kahtoknyu me minnga shengaipu largest producing she inang, tüo minnga shengaipu wa tiange ne mong me Russia country ngohnang shinang. Hüyangpoi Russia me minnga hangne shotpu she ma Ukraine jing tüo drone kahta i shotpe hüke a pu kempu, tüo drone kaiye keppu a Russia me tüo minnga hüke a refinery, oil refinery shinang, tüo nyoi hüke a phüp mengpu jingne she Russia kahtok mo hüke a minnga shotpu yang shepu tüote Putin-o tüote accept ne mengnang ja shepu shingne tamnang. Pen me lüm shepupa me Pakistan-e Afghanistan te hüke a mok she welükpu kaiye nyih ja mong me nyi me lükyangki sheyangki hüme Afghanistan me ngohpu public kahtalan, civilians she nang English ngao me, tüolan kahta tapan phei me wok tengoi she hüke toipu yang shepu hatüo shingne tamnang. Pen me peli shepupa me Uganda President üha-e ipa phei, ipa favor me yengao jingne she, ipa phei jinge yengao jingne she, sheyange ipa meipu jeng meyang yepe, ipa yemeipu jeng ipu jingne she, news channel nyi tengoi she ponyangki shepu hüke shingne tamnang. Pen me nga shepupa me Mexico she minpu country me paikuhpalan, tüote hüke a minoi shingpu kahtalan-e tüo paikuhpalan-e hüke a nok jing shong post me hüke a tüo tap shepu lekkok temyang phei tüo sayang sayange hüke a pangnyuhalan-o min nge ne tüo paikuh pei she nyanyange hüke a pangnyuha-o yeshing aohipa pho pei she hüyangpoi Mexico lan ipu a iman country jing hero kahta mei phonang pei she, tüote Batman she nang Mexico lan-e, tüo Batman iman jing hero, tüowe hüke a phopu ne ngohlak ja she hükepu shingne tamnang. Pen me wok shepupa me Venezuela she minpu country me minwe leipu kaiye kahta haja kho peli ti ja pen tengoi she liyangki sheyangki, sheyange jam no 70,000 kahta missing ne mengyang ngohnang shinang, li tei ngoi ape, yan tei, yan me ngoi ape yeshingpe, tüote jamlak jingne she foreign country, ülao country lan-e pu kahta haja kok tengoi she peiyange hüke a rescue operation she nang, tüo yanne tamlak jingne she iman hüke a ülao country lan-o peipu me kahta peli tengoi she yanyangki sheyangki, tüo nok lem tayange sheppu pei sheppe hüke a khok ja me hüke a ponyange küpyang ngohpu tüo naha ja nyuyong ja hüyange jam no naha ja payong ja hüke a yanyangki shepu nyih peli hüke a yong küpyang ngohpu yong sam phashiyang ngohpu hüke a yanne tamyangki shepu hüke shingne tamnang. Ünyu Venezuela me hüke a kahta phashiyang pheilan noi, lite phei mang noi man tüo kümpu te ünyu 5.2 magnitude she nang, iman-e tüo minwe leipu me sheyong she leipu yang, sheshui she leipu yang she ütpu magnitude, tüo 5.2 magnitude me ünyu minwe leiyangki she ipu hatüo shingne tamnang. Pen me nyit shepupa me ünyu Japan to 7.2 magnitude me hüke minwe leiyangki sheyangki, hüyangpoi Japan te kahtoknyu me minwe she leipupa country ngohnang, tüo jingne she iman nokwepu a minwe leiyapoi yejelak ne, yemenglak ne, kahta maiyahlak jingne she wepu jingne she, ao maiya ja shepu hüke shingne tamnang. Pen me tat shepupa me France she minpu country me heat wave kahtoknyu yonge shem lampu kaiye, iman country shempu kaiye kahta haja tengoi she liyangki sheyangki. Ünepa jam tiapu ngaolan kümpa me, tüo World Cup host ne mengpu Canada hei ünyu South Africa nyi hüke a wonwante Canada goal ja phayangki sheyangki, sheyange jam no Canada round of 16 te saba select ne meng tepu shepu shingne tamnang. Sheyange tia wolak-a 10:30 PM me Japan hüyange Brazil nyi wolak shepu ngenang. Tüopa Japan te support ne mengnang. Teman family members lan ahipa country te mengnangki, tao comments me nyanke shingne tamnang. Tao Japan te hangke support ne mengpu she me leilak teman kahta ke ngohnang. Sheyange jam no iman-a teman Asia continent ngohnang. Tüo jingne she taowa yemei yapoi, mei yapoi Japan te support ne mengnangki she tao shingne tamnang. Ünepa jam ngainap hatnyi nap wolak-a Germany hüyange Paraguay nyi wolak 2 AM, 2 AM me taowa phao phatang ngohlak. Ünepa jam 6:30 khonta wok üta me jam no Netherlands hüyange jam no Morocco nyi wolak. Tiapu ngao halan.